Shiga hpe hkam dat nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law, ya ten kaw na, 2024 ning November shata 25 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Simraw ginwang ginjaw, Maija Yang Muklum kata na hpung shang salang ni a Hkrum Tsup Bawngban Hpawng hpe November 25 ya jahpawt, hkying 10 AM aten daram hta, Maija Yang Muklum rum kaw galaw la lu sai re. Hpung shang salang ni Hkrum Tsup Bawngban Hpawng galaw ai lam gaw, Maija Yang Muklum hpung pati grau nna greng grak ai hte, awng dang nna Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung KIO grau nna madi shadaw tai ai pati shang salang ni rai lu na matu yaw shada ai re lam, Maija Yang Muklum Komiti tingnyang up salang Hpauyam Tang Nau ya na zawn tsun ai re. Nang, ya pati ting ni mung atsawm sha bai lu hpaw sai re majaw gaw, grau nna e anhte a shawng lam, pati hte seng ai lam, mahkra hpe e anhte naw chyawm shakut ga, nang hte nang gaw mung hkrum malu n nga hkrai hte re i, re majaw gaw, grau nna e anhte Maija Yang Muklum pati gaw, grau nna e greng grak wa u ga, grau nna e awng dang ai, hpung shang masha tai wa nna e anhte, shanglawt, Wunpawng nan shanglawt hpung grau nna e galu kaba wa hkra madi shadaw tai lu ai pati kata sa mung rai wa u ga. Ndai hpawng lamang hta, lawk shagu na hpung shang salang ni hte, laika hpaji dakkasu jawng shagu na hpung shang salang ni, hpaw mi ni marai 30 shanglawm ai hte, Maija Yang Muklum pati kata, shamu shamawt lam ni hta woi awn lu na matu, ningbaw amu madu ni hte, hpaji jaw salang ni hpe lata san ai lam ni galaw la lu sai re lam, shi sawk Maija Yang Salum shiga jaw da ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn, nanghpam lusha masha ni hpe rim ahkyak la ai lam n nga ai sha, shanhte a hpyen de seng ai ga kaduk htu ai lam, kaichyan bungli shiga sagawn shangun ai lam ni hpe galaw shangun nga ai nga nna, Hpakan ginra masha ni tsun dan wa ai kaw na chye lu ai. Ya dai myen hpyen gumshem dap kawn, Pantin mahkrai myen hpyen shagit kaw, hpyen n-gun jat bang ding yang rai nga ai sha n-ga, dap wang ni hpe shagreng ai lam ni galaw nga ai re. Nanghpam lusha masha ni hpe ga kaduk htu shangun ai lam, kaichyan bungli galaw shangun ai lam, malu masha jaw sha nna jai lang ai sha n-ga, myen balik hte myen hpyen gumshem dap ni dap jung nga ai Pantin mahkrai npu hkan, nanghpam lusha ai masha ni, kani dusha ai masha ni law law, shanu nga ai rai tim, lit la jasan ai lam n nga ai sha, shanhte a hpyen bungli ni hta jai lang nga ai lam mung masha ni tsun nga ma ai re. Lai wa sai shata hta Sengtawng mare Lucky Man Hotel hte Sengtawng mare grup yin gasat gala majan byin ai ten, myen hpyen gumshem dap kawn, nanghpam lusha masha ni hpe mung shawa dum nta kata kaw na, tinang ra ai arung arai ni hpe la nna wan nat shangun ai lam, dum nta jahten sharun kau ai lam ni galaw shangun ai lam, nanghpam lusha masha ni tsun dan ai kaw na chye lu ai re. Ya ten, Hpakan hte Sengtawng lai wa lai sa hta mung, sadi sahka hte hkawm sa na matu, lit nga ai salang ni tsun sadi jaw da ai lam nga ai hpe, shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Kamai myen hpyen dap shagit kaw, jaksau mawdaw ni hpe n shalai ai majaw, Hpakan ginra kata jaksau yak hkak wa ai sha n-ga, sau seng nkau mung pat kau ra ai madang kaw du nga ai lam, buga ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Hpakan ginra kata jaksau taw wa ai majaw, dut ginlen ya ai seng ni kaw na mung, law law dut ya ai lam n galaw ai sha, ra ai daram sha dut ginlen ya nga ai re. Jaksau mari ai ni mung tsap dingren nna mari bang la ra ai hte, datsi lita 1 kaw myen gumhpraw 10000 daram du nga sai lam mung matut chye lu ai. Ya na zawn jaksau ni hpe shalai ai lam n nga ai sha, myen hpyen gumshem dap shagit kaw pat da ai lam ni a majaw, lungseng htu bungli galaw nga ai company ni mung, magam bungli hkring ra mat na hpe hkrit tsang nga ai sha n-ga, seng-ge mawdaw hte hpaga yungga galaw sha nga ai mung shawa ni mung, yak hkak hkrum wa na hpe hkrit tsang nga ma ai lam, shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Hpakan ginra masha ni kaw November shata 25 ya, Amyu Ta Awng Poi Ne masat nhtoi hta myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ai lam, shawa n-gun madun lamang galaw ai re hpe ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Shawa n-gun madun ai hta, စစ်ကျွန်မခံဘူး ငြင်းဆန် အမျိုးသားနေ့ အဓိဋ္ဌာန်၊ တော်လှန်ရေးအတွက် အနစ်နာခံ CDM ဘယ်ခါမမေ့ လေးစားဂုဏ်ပြုပါ၏၊ ဖက်ဆစ်စစ်တပ် အမြစ်ဖြတ်၊ စစ်ကျွန်အောက်က လွတ်မြောက်ရေး ဒို့တစ်မျိုးသားလုံးအရေး၊ လူသတ်မီးရှို့ မုဒိမ်းစစ်တပ် အလိုမရှိ၊ နွေဦးတော်လှန်ရေး အောင်မြင်ဖို့ ပြည်သူအားလုံး ပါဝင်စို့ nga nna Hpakan myo kata lam kaw marawn shawa n-gun madun ai lam hpe galaw ai re sha n-ga, KIA, PDF, NUG hpe madi shadaw ai lam, gasat poi shagu hta awng padang dip la lu na matu nga nna marawn n-gun madun ai lam ni galaw ai re nga nna, n-gun madun lamang hta shang lawm ai salang langai tsun ai kaw na chye lu ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn myen mung asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw na, Hpakan ginra myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ninghkap shawa n-gun madun ai lam hpe galaw wa ai gaw 3 ning jan sai re. 3 ning jan lapran hta mung masa hpyen masa amyu myu hte myen hpyen gumshem dap kawn shawa n-gun madun ai ni hpe rim ahkyak la ai lam ni galaw ai majaw, gan jahkring kau ra ai ten ni mung nga wa ai re. Hpakan ginra masa hta hkan nna myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng ninghkap shawa n-gun madun ai lam hpe matut nna galaw sa wa na re nga nna mung matut tsun ai hpe, shi sawk Amun shiga tang madun da ai re. Shiga hpe hkam dat nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.